Kotong jang buru-buru tunju jago, tunju kotong pung barisi ko hukum bekin mati itu orang. Atau cuci maki sang dia. Bukan. Papa, mama, basodara semua, pencinta mimbar UBB GMIT. Salam jumpa lagi dalam nama Tuhan Yesus. Hari ini kotong akan bacarita lai dari Tulisan Barisi, Tuhan Allah pung buku suci yang kasi di gereja. Sebelum kotong mulai bacarita, kotong sembahyang sama-sama. Bapa manis di sorga, kotong berterima kasih Bapa tagal Bapa jaga kotong tiap-tiap hari di kotong pung kerja, di dalam rumah, di luar rumah, kotong pung bakawan deng semua orang, dan kotong pung sembahyang di kotong pung gereja. Bapa sayang kami, tagal itu hari ini kotong mau bacarita dari Yohanes pasal 8 ayat 1 sampai 11. Kotong minta Bapa kasi Roh Barisi di kotong pung hati. Ko kotong bisa baca ini firman, ais kotong bisa mangarti, ko kotong bisa idop iko Bapa pung mau, iko Tuhan Yesus pung nama. Amin. Bapa mama, kotong dengar ini bacaan Yohanes 8 ayat 1 sampe 11 pake bahasa Kupang. Yohanes pasal 8. Ma Yesus pi Gunung Saitun. Dia pung beso papagi, ju Dia maso pi Ruma Sambayang Pusat pung kintal. Banya orang datang bakumpul di Dia. Ais Dia dudu ko mulai ajar sang dong. Itu waktu, ada satu parampuan yang kana tangkap basa waktu dia ada maen serong. Ju barapa guru agama deng barapa orang Farisi hela bawa sang dia pi sang Yesus. Ais dong paksa sang itu parampuan ko badiri di dong samua pung muka. Ju dong kasi tau sang Yesus bilang, "Bapa Guru, ini parampuan kana tangkap basa waktu dia ada maen serong. Naa, iko ba'i Musa pung atoran dong, ada parenta yang bilang, orang yang maen serong musti kana hukum lempar sampe mati. Iko Bos karmana?" Dong mo coba hiki sang Dia, ko dong bisa lempar sala, ko mo kasi jato sang Dia. Yesus sonde manyao langsung, ma Dia jongko ko tulis di tana pake Dia pung ujung jari. Dong tanya-tanya sang Dia tarus. Ais Dia badiri, ju kasi tau sang dong bilang, "Bagini, kalo ada dari bosong yang sonde parna bekin sala, na, dia tu yang bisa lempar batu yang partama ko hukum sang ini parampuan." Ais Dia jongko ulang lai, ju tulis tamba di tana. Waktu dong dengar Dia pung omong tu, dong jadi malu. Te dalam dong pung hati, dong tau bilang, dong ju ada parna bekin sala. Ais dong bubar satu-satu, mulai dari yang tua sampe yang muda. Lama-lama ju tenga Yesus deng itu parampuan sandiri di situ. Ais Yesus badiri lai, ju tanya bilang, "He, ko dong ada di mana? Sonde ada orang laen di sini yang mo kasi sala ko hukum sang lu, ko?" Ju dia manyao bilang, "Sonde ada, Bapa." Ais Yesus kasi tau sang dia bilang, "Beta ju sonde mau hukum sang lu. Pulang su. Ma inga, jang bekin sala lai." Bapa mama, kotong semua kenal ini cerita. Bilang guru-guru agama Yahudi dong dan orang Farisi dong tangkap ame satu perempuan yang maen serong deng laki-laki laen. Ini guru agama dan orang Farisi dong mengarti hukum Taurat. Andia ko dong bawa ini perempuan bawa di Tuhan Yesus. Ma kalo kotong periksa ini cerita bae-bae, kotong lia ada hal aneh, ada hal lucu. Ini orang dong tangkap karmana ko sonde ada laki-laki? Itu laki-laki yang maen serong deng ini perempuan mangkali su bangun bongkar ko? Atau dong kas lepas sang dia tagal yang tangkap ini dong laki-laki semua? Kotong sonde tau. Ma pasti Tuhan tau. Akurang ko dong datang bawa satu perempuan sa. Ais guru agama deng orang Farisi dong pake ini perempuan yang dong bilang maen serong ko kasi jato sang Tuhan Yesus. Dong ini memang jahat. Dong sonde mau hukum ini perempuan sendiri tagal dia maen serong. Ma dong mau pake ini perempuan jadi alat ko dong hiki kasi jato sang Tuhan Yesus. Tagal dong su sonde suka sang Tuhan Yesus su lama skali. Andia ko tiap hari dong cari akal busuk rupa-rupa ko dapa alasan ko bikin salah Tuhan Yesus ko bisa tangkap sang dia. Jadi dong ini mau pake ini perempuan yang su salah ko bikin salah Tuhan Yesus. Dong ini sama ke kalo kotong masi kici ko maen kalereng. Waktu kotong mau kuti kalereng, ada dua kalereng badeka, kotong mau kuti satu kali, rambang dua-dua. Dong begitu. Mau sekali tepuk, tangkap dua tiga nyamuk. Dong kira Tuhan Yesus bodo, andia ko dong tangkap ame perempuan, abis dong pake ini perempuan pung perkara ko kas jato sang Tuhan Yesus lai. Yesus sonde bodo, te dia itu punu deng hikmat deng cerdik, deng dia ju tau baca orang pung hati. Kotong lia di sini bagaimana Yesus baomong deng dong di ayat 6b sampe ayat 11. Ini Yesus pung jawab ini cerdik mati pung. Yesus pung cerdik ini bawa tiga hal yang bikin ini perkara berubah sama skali. Satu, Yesus pung manyao yang cerdik ini bikin guru agama dong son dapa alasan ko bisa hukum sang dia. Tagal dia omong bilang, sapa yang rasa sonde berdosa, na biar dia yang angkat tangan ko lempar dahulu ini perempuan. Dengan omong begitu dong son bisa bikin salah Tuhan Yesus. Karna Tuhan Yesus sonde langgar hukum Taurat. Tuhan Yesus sonde bela orang maen serong. Cuma dia bilang sang dong, nio bosong yang tangkap sang dia, bosong yang jadi saksi. Bosong ator sa. Itu satu. Dong son bisa tangkap Yesus. Karna yang kedua, Tuhan Yesus pung jawab pung pintar ini ialah Tuhan Yesus kas tabalek ini perkara. Orang Yahudi dong datang, orang Farisi dan guru agama Yahudi dong datang ko dong jadi saksi dan hakim ko bikin jato ini perempuan. Dong bawa ini perempuan jadi tertuduh, lalu dong ini jadi penuduh. Ma Yesus kas tabalek ini perkara bilang begini, sebelum bosong hakimi ini perempuan, bosong hakimi bosong pung diri lebe dolo. Jangan cuma tau hakimi orang laen sa, tapi hakimi diri sendiri dolo. Jangan cuma mau cari alasan ko bikin salah orang laen, bikin salah ini perempuan, ais bosong sengaja ko bikin salah sang beta, tagal bosong pung niat jahat itu. Beta silahkan sang bosong ko bosong hakimi bosong pung diri sendiri. Omong ais begitu ju Tuhan Yesus kasi kesempatan kasi guru agama Yahudi dong dengan orang Farisi dong ko dong hakimi dong pung diri. Andia Tuhan Yesus sengaja tondo ko tulis terus di tanah. Nah, ternyata waktu dong pung hakimi dong pung diri sendiri, dong lia dong pung salah ju malunuk. Dong tangkap ini perempuan tagal dia bikin salah satu sa, andia dia maen serong. Ma dong pung salah ada banyak. Andia dong ajar orang mengenai Tuhan Allah pung parenta, ma dong sonde jalan iko Tuhan Allah pung parenta. Dong ju suka rampas ame orang miskin dong pung ruma dong. Dong sengaja kasi utang sadikit abis kasi bunga tiap hari, nanti orang sonde bisa bayar, dong rampas ame orang pung ruma. Deng ada banya lai dong pung salah. Kotong balajar dari ini Yesus pung manyao yang cerdik ini bilang, Yesus sonde mau bikin malu sang dong. Yesus sonde mau bikin malu ini guru agama dong deng orang Yahudi, orang Farisi dong muka di orang banyak. Ma dia paksa dong tau diri, bilang dong ju berdosa. Nah, dong pariksa abis dong pung diri, dong hakimi abis dong pung diri, dong tau dong berdosa, maka dong malu mati pung, dong ilang muka, dong pung gaya ilang memang. Andia ko dong satu-satu jalan diam-diam. Dong su sonde barani hukum ini parampuan. Dong kas tenga buang ini parampuan sandiri dengan Yesus deng orang banyak yang dari pagi su bakumpul ko dengar Yesus pung ajaran. Nah, bapa mama, kalo bapa mama dong ada sama-sama deng orang banyak dengar Tuhan Yesus pung omong, lia ini guru agama deng orang Farisi dong bangun jalan diam-diam tagal dong malu, kira-kira bapa mama dong bilang apa? Beta kira ini orang-orang yang bakumpul ko dengar Yesus mangajar ini saparu bilang, saparu katawa. Pasti dong bilang, "Itu na, bosong sombong ko bikin jato botong pung guru, sakarang bosong yang jato ko sonde?" Mungkin ada yang bilang, "Hah, kotong pung guru ini hebat o. Dia sonde marah. Dia tenang-tenang sa. Dia tulis di tanah, son toe deng dong. Ma dia omong satu kali sama ke mir makan dalam." Mir makan dalam itu dia pung arti bilang sama ke ada kayu yang kuat, botong lia tingka kuat, ma ane-ane dong su makan itu tiang dari dalam ko dia su rusak samua, tinggal tunggu rubu sa. Itu Yesus pung omong bagitu, sama ke mir makan dalam. Kelihatan tenang-tenang, ma dia batusu sampai dalam hati. Andia ko ini orang dong sonde barani hukum ini parampuan lai, tapi dong bangun jalan kas tenga sang dia. Abis itu, tenga ini parampuan deng Yesus sandiri. Lalu Yesus omong bilang bagini, "Hai parampuan, son ada orang lai ko?" Ini parampuan bilang, "Dong su pulang samua, Bapa." Ju Yesus bilang, "Nah, beta ju sonde hukum sang lu." Yesus pung maksud, bukan Yesus sonde barani hukum. Memang orang-orang Farisi deng guru agama dong itu sonde barani hukum sang ini parampuan, tagal dong berdosa. Yesus sonde hukum bukan karna dia sonde barani, tapi Yesus sonde hukum karna dia sonde mau. Dia sonde bersedia. Tagal dia tau bilang dia pung Bapa di sorga suru dia datang di ini dunya bukan untuk hukum orang, tapi untuk cari orang berdosa, termasuk orang model ke ini parampuan satu ini, ko kas salamat sang dia. Di Yohanes 3 ayat 17, kotong baca bilang, Yesus bilang, "Beta datang bukan untuk hakimi dan hukum ini dunia, tapi untuk kas salamat. Tagal itu, beta ampuni sang lu. Beta kasi lu kesempatan ko lu idup baru. Ko jang bikin dosa macam-macam lai." Bapa mama, kalo kotong di ini parampuan, kotong rasa karmana? Ini parampuan ini lega mati pung, sama ke burung yang tadi su kana hiki, napas satu-satu, tiba-tiba dia talepas. Ini yang kotong sebut Tuhan pung bae hati, Tuhan pung kasi karunia, Tuhan pung belas kasi, ko Tuhan kasi ampon. Ma kotong bisa pikir bagitu, "Wih, Tuhan Yesus pung kasi ampon ini mura-mura sa o. Su tau orang bersalah, berdosa ju dia kasi ampon bagitu sa." Sonde bagitu. Tuhan Yesus pung ampon ini sonde mura. Bukan barang yang son laku ko jual mura, sonde. Tuhan Yesus pung ampon ini mahal. Tagal, pada akhirnya Tuhan Yesus pung ampon ini, Tuhan Yesus lengkapi dengan kasi dia pung diri jadi korban pengampunan dosa. Korban ganti ini parampuan. Korban ganti kotong samua. Supaya deng dia pung mati, kotong samua dapat ampon. Andia ko Petrus, Tuhan Yesus pung murid yang kadang-kadang mulu besar itu, itu waktu dia ada juga ko dia dengar ini Yesus pung omong, dia pung guru pung omong. Andia ko sesudah Yesus naik ke sorga, dia tulis surat ko kas inga orang Kristen dong bilang bagini: Kristus su bayar putus ko tebus ame sang botong dari botong pung idop yang sonde ada pung ujung pohon, dari botong pung idop berdosa. Sonde pake mas, sonde pake perak, sonde pake doi, sonde mura-mura. Ma dia bayar mahal mati pung. Andia bayar pake dia pung dara sandiri. Itu 1 Petrus 1 ayat 18 dan 19. Bapa mama samua, kotong balajar dari ini carita, bilang kotong samua ini orang berdosa. Tapi Tuhan Yesus bayar lunas kotong pung dosa samua. Ais itu Dia kasi kumpul kotong jadi orang-orang tebusan dari anak-anak karajaan sorga. Jadi Tuhan Yesus pung orang, andia kotong kasi nama gareja. Dia pung kasi karunia kasi kotong itu, deng kasi kotong kesempatan baru ko idop baru, lepas dari kotong pung dosa. Kotong idop gembira, sukacita, sukur, karna kotong su jadi Tuhan pung anak sayang. Tagal itu, kalau di kotong pung idop ada kotong pung saudara satu yang bikin salah, kotong jang buru-buru tunju jago, tunju kotong pung barisi ko hukum bikin mati itu orang, atau cuci maki sang dia. Bukan. Kotong sebagai gereja, kotong dapa nasihat ko kalau kotong pung orang satu dalam gereja bikin salah, na kotong kas nasihat dia pake Tuhan Yesus pung ajaran, ko dia ju bisa bertobat. Ais itu kotong dukung deng doa, ko Roh Barisi yang Tuhan su kasi kotong itu bisa kuat karja di itu orang yang bikin salah yang kotong kas nasihat itu, ko dia ju bisa kas tenga dia pung dosa ko dia idop baru. Nah, di Alkitab, Paulus omong bilang begini, saudara dong, kalo orang percaya satu ada bikin salah, na bosong yang kanal betul Tuhan pung Roh pung mau itu, pi omong deng dia pake hati manis, bukan jadi hakim, ma jadi kawan. Omong babae deng dia, ajar dia ko dia bertobat, abis bawa dia ko dia kembali iko Tuhan pung jalan yang betul. Ma jaga diri sendiri juga. Yang kotong yang omong nasihat orang berdosa ini, kotong ju jaga diri. Ko jang kotong nasihat ais orang, kotong sendiri jato di dia pung salah itu ko iko salah juga. Ini carita ini mau kas tau kotong bilang gereja ini bukan kumpulan para hakim untuk tiap hari hukum bikin mati orang bersalah, tapi kumpulan orang-orang yang idop dari Yesus pung ampon, supaya kotong juga balajar mengampuni orang dan kasi dia kesempatan ko idop baru. Andia ko Tuhan Yesus ajar botong bilang begini, ampunilah kami akan segala kesalahan kami, seperti kotong ju balajar ampuni orang pung salah. Agar dengan begitu Tuhan pung kehendak jadi di bumi, Tuhan yang pegang parenta, pegang kuasa, ko Tuhan sendiri pung nama yang besar di ini bumi dan di kotong pung hidup sebagai gereja. Amin. Mari kotong sembayang. Tuhan Yesus, kami pake Tuhan Yesus pung nama minta Bapa di sorga. Kami berterima kasih karna Bapa sayang sang kotong ko jadi gereja. Tolong kotong Bapa, ko dalam gereja kotong jangan berlaga seperti orang-orang suci yang sonde kenal salah. Ko botong gampang bikin salah orang, gampang bikin susah orang karna dia pung salah. Tapi tolong kotong Bapa, untuk belajar saling menasihati, satu nasihat yang laen. Terutama kalo ada kotong pung saudara yang bikin salah, kotong nasihat sang dia pake Tuhan pung kata-kata manis, pake Tuhan pung kuasa Roh, supaya dia bertobat. Ko abis dia barenti bikin salah, ko kotong sama-sama hidup iko Tuhan pung mau, karna kotong su jadi ana-ana karajaan sorga, karna Tuhan pung bae hati sang kotong. Amin.